Cako dite one mai. Iyo. Mori, ai one pisa, pedeng kaut kreba dite ya, eta mai, kudut lejong beo, lambu mbaru, ce'e natas labar dami ho'o, beo bate elor. Iyo. Itu nolo, ho'o ce'e ite. Ho'o ge leson, leso remong, bo pas tanggal, rapak reke, lut lejong beo dite. Mori, ho'o tuak dami, kudut kapu wa'u, naka raja dite, mori. Cala manga toso du waka to'o bo, tondek data one salang, lolong wae roho, inung wae bajang te. Mori, loreng keta tuak ho'o olan, kudut ngger pe'ang taung sangged toso agu tondek data. Porong lejong beo dite, lambu mbaru dite, bolek loke, baca tara. Loreng tuak ho'o olan ya. Tiba dite, mori. Yo. Neho reweng nawas dite kamping aku ngasang amalai, mori, toe keta ya pa'u wa, neho reweng dite hitu. Loreng tuak botol ho'o, ho'o laku sakan ngasang reweng dite, kapu toe pa'u laku, pola toe gomal. Neho tombo so'o ti, apa ata pecing one weki daku to, apa ata dumpu one nuk. Toe nggo'o ite kudut bae keta sanggen taung tong tombo ho'o. Yo bo ite ga, apa ata dumpu one nuk daku, hitu kali tombo tong ite. Toe nggo'o tong ga sanggen taung keta ho'o bae ho'o ga. Molor. Mori, lewat loreng tuak botol ho'o le, ho'o laku ite ya, neho tiban ngasang reweng dite hitu. Iyo. Jadi, wali di'a, ti. Terima kasih. Iyo. Ya. Yo. Yo. Nenggitu latang ite, Ema Yosep, ema ata momang, hiang agu naring keta laku. Iyo. One mane ho'o aku, Ema, mai lambu mbaru, lejong beo, lat natas, leba kintal, kudut cumang ite. Ai bae laku, agu pecing, mopo laku, ite kole ca ema one lonto golo, ka'eng tana adak Manggarai, ata do bae, do pecing, do mopo lut ruku agu sake, serong dise empo, mbate dise ame. Cewen keta one tura dise ema tua agu tombo dise ema lopo. Iyo. Tombo Manggarai, cewen keta go'et. Pisa ngkali laku ita agu senget one ganda lonto cama, bobolon le te ho'o ti, manik keta one nai. Iyo. Go'et dite du wale kapu guris, minak keta tiban. Itu tara nggo'on bo, ludung nuk agu tenang nai daku, damang di'a ngo lonto torok, loce neki agu Ema Yosep, kudut tegi nai ngalis tuka ngengga dite kudut pati koe gici arit, wingke gici iret. Iyo. Bae mopo agu pecing dite lut ruku agu sake, cewen keta bahasa Manggarai ho'o. Ai one lu uwa leso ho'o, Ema Yosep ga, do keta anak bara wua tuka, uwa dami leso ho'o ata cau taka Melaju kali ma. Iyo. Cau taka Melaju. Jadi toe danga pake agu lerong bahasa apa, tombo dise ema lopo, tura dise ema tua. Kuni agu kalo, bahasa kuni agu kalo, tana adak, iyo, osang bate loas na tama. Itu tara nggo'on bo ga, one mane ho'o tegi nai ngalis tuka ngengga dite, Ema Yosep, kudut pati neteng nai koe ngepuk agu bae dite lut go'et situ. Agu ara dinga neteng weki one mai lonto torok dite leso. Iyo. Kudut ase kae do ata porong one neteng golo, neteng mutana, kudut olo-olo tombo, tombo lolo. Iyo. Hidup. Kudut pake koe du ca cekeng acara adat. Jadi hitu bo reweng daku. Jadi toe reweng kanang, Ema Yosep. Jadi tombo lobo botol, tura lobo tuak hitu. Iyo. Naring, hiang agu momang daku kamping ite, tabe. Yo. Yo. Neho reweng nawas dite kamping aku ngasang amalai, mori, toe keta ya pa'u wa, neho reweng dite hitu. Loreng tuak botol ho'o, ho'o laku sakan ngasang reweng dite, kapu toe pa'u laku, pola toe gomal. Neho tombo so'o ti, apa ata pecing one weki daku to, apa ata dumpu one nuk. Iyo. Toe nggo'o ite kudut bae keta sanggen taung tong tombo ho'o. Iyo bo ite ga, apa ata dumpu one nuk daku, hitu ata tombo tong ite. Toe nggo'o tong ga sanggen taung keta ho'o bae ho'o. Molor. Mori, lewat loreng tuak botol ho'o le, ho'o laku ite ya, neho tiba ngasang reweng dite hitu. Iyo. Jadi, wali di'a, ti. Terima kasih. Iyo. Yo, jadi wali di'a, Ema Yosep. Jadi hitu bo, cala nganceng koe tong laring cain, eme one tae data Melaju ya episode pertama, pa. Iyo. Cala nganceng koe tombo lite co'o keta go'et ata minak agu manik ta, Ema Yosep, eme diang cesua, pa, ce'e beo bate elor dite, ce'e natas labar, beo narang dite ho'o, pa, manga tuang mese, neho Ema Bupati, ko tuang kepala dinas, ko tuang Ema Uskup, ko pastor, ata nanang mai lat natas dite. Iyo. Kira-kira co'o go'et ata nggo'o, pa, eme imbi laing, misalnya aku ko anak do ce'e golo lonto ho'o, kudut apa ngasang? Curu, curu apa? Curu meka hitu, nggitu. Iyo. Agu tombo taung koe lite tong, Ema Yosep, apa perlun du curu hitu? Agu pisa atan ata raes sina? Iyo. Apakah manuk ko tuak? Iyo. Nggitu. Kemudian cai one mbaru tu, apa acarana? Apakah langsung keta kapu ko perlu olo wale de meka hitu ko? Iyo. Tombo keta taung tong ga, ata mungkin itu la rencana. Iyo. Iyo, ai nggitu reweng dite. Iyo. Neho eme cai tuang situ eta mai hitu, tentu olo pedeng reweng dise eta mai hitu. Iyo. Pedeng reweng dise ga te, o, senggitu de kami, ami ngo lejong beo, lambu mbaru, so one beo hitu. Iyo. Sehingga ya pasang, tentu toing koe lise ge te leso hitu, wulang hitu. Pasang tanggal, pasang tanggal, tura wulang. Itu istilahnya, iyo, pasang tanggal, tura wulang. Rekok leso. Rekok leso, pasang tanggal, tura wulang. Iyo. Toe rodo cai kat. Iyo. Bobolon olo lise te, hitu pasang tanggal, rekok leso, tura wulang hitu. Riket wie, rekok leso tadi, riket wie, rekok leso, pasang tanggal, tura wulang. Jadi ya, pamandu hitu, pas tanggal, rapak reken, cai dise ge. Iyo. Curu dite ge. Ata pisan raes sina, ata tu'an tadi, umpamana curu one pa'ang hitu. Eme curu nia? Nia pa'ang ho'o one beo utama? Eme tombo dia udah nung beo hitu, pa, nia ya? Bolo main beo hitu pe ite, hitu pa'ang. Iyo, pa'ang. Oh, iyo. Nitu ya. Sebelum masuk beo kan, itu pa'ang. Ame tombo danong, iyo, tombo danong. Iyo, tombo danong. Curu awo pa'ang hitu kan. Sebelum masuk beo ise ga, curu awo pa'ang de ise ga. Nitu, ngotong itu, londang. Iya, londang itu. Ata pisa keta laseng? Nganceng lawa do ite, ata tu'a-tu'an kali ya lami loce musi ga. Iyo. One curu hitu bukan ata tu'a kole. Ata pisa ata raes hia, hia ata reweng one curu. Iyo. Laseng lawa do ite, iyo. Pisa meter laju pertama Yosep, Pak. Iyo. Pisa standar? Iyo. Ata pisa, apakah belasan gitu kan? Iyo, belasan gitu, iyo. Ngo curu. Apa bendan ga, apa bendan? Laseng tuak ite. Tuak. Oh, tuak. Tuak, cai one mbaru po manuk kapu nggitu. Tuak curu hitu. Oh, iyo. Lepang tuak curu. Iyo, tuak curu, iyo. Nuhua leso pas tanggaln, rapak reke dise hitu, ngo curu nggitu ga. Iya. Ba tuak, tipa tuak le ite ga, curu ise. Iya. Cai ga awo pa'ang nggitu ga, ris de ite. Mori, ite bo ga. Olo ris. Iyo, olo ris di. Oh, iyo. Toe ris apa? Ris adat. Iyo. Ris bon kat di. Iyo, Mori, ite bo ga. Wale dise ga, iyo. Ai wale cako dite one mai. Iya, iya. Mori, ai one pisa pedeng kaut reweng dite eta mai kudut lejong beo, lambu mbaru, ce'e natas labar dami, iyo, beo bate elor. Iyo. Ya. Hitu nolo, ho'o ce'e ite. Ho'o ge leson, leso remong, bo pas tanggal rapak reke, lut lejong beo dite. Mori, ho'o tuak dami kudut kapu agu naka raja dite, Mori. Cala manga toso du wangka to'o bo, tondek data one salang. Lolong wae roho, inung wae bajang ite. Mori, loreng keta tuak ho'o lami, kudut nggerpe'ang taung sangged toso agu tondek data da'at. Porong ga lejong beo dite, lambu mbaru dite, bolek loke, baca tara. Loreng tuak ho'o lami ga. Tiba lite, Mori. Iyo. Oh, tiba. Tei, tei ya, tei one mekas hitu tuak hitu ga ite. Ame anggap kun kole hia ge, Ema. Co'o kira-kira liha, Tuang? Co'o kira-kira liha walen? Iyo. Co'o go'et ata pasn? Iyo. Ame pada rimbang ko, iyo, apa, iyo, walen di. Maaf, cako di, manga walen. Cako mo dite. Iyo, walen dise ga. Iyo. Molor tombo dite, ai one pisa ami manga pedeng reweng nggerce'e eta mai, ngong surat pe ite, lewat surat pe ite, bahasa Manggarain kan pedeng reweng. Pedeng reweng, iyo. Ai one pisa ami pedeng reweng nggerce'e ite, Mori, ce'e ema, ce'e ende, ase ka'en ce'e golo lonto, tana ka'eng, paman ce'e Narang ho'o. Iya, iya, iya. Ga ai pas tanggal rapak reken ya, lejong dami hitu, leso ho'o ami manga ranga ce'e pa'ang dite, Mori. Iyo. Nuhua dami kali, ai ho'o ami cai bao. Lelo kali ata tibal tuak kole lite, Mori. Nuhu roman lite, Mori, hitu wale. Loreng tuak ho'o kole lami. Wale di'an kasi asi kamping agu ite, nuhu roman lite, Mori, bo ga. Porong ga nuhu nia roman dite, Mori, hitu. Ai ho'o ami cai ge bo ga. Porong nuhu nia du cai ami, nggitu kole ami du kole, ite, bolek loke, baca tara, ite. Neka beti weki, neka lasa ranga. Neka beti weki, neka lasa ranga. Iyo, iyo. Ya, nuhua tuak dite tiba kole lami ga. Tiba. Tiban, iyo. Hitu karong ga ite, iyo. Oh, poli hitu karong ga? Iyo, poli tiba maksudn. Karong. Nuhu walen kole, iyo. Nuhu bo dite hitu, iyo, bo cakon lami, ite. Walen kole ite mo. Mai ga, cama-cama nggerolon ya. Mbaru mesen hitu, ite. Bo dite tetap ko mai ga, iyo, mai ga. Ce'e bolon, ce'e bolon. Ite karong kolen nggitu. Iyo, karong ise ga. Eme acara adat hitu, umpama ronda ko apa nggitu. Lain apa ga? Renggas, umpama curu adat kita itu, umpama nengkung. Renggas di ga, renggas, umpama bupati, renggas di awo pa'ang hitu. Po tua nengkung main, ko nengkung. Monco nengkung. Ya, dere ya, dere, iyo, iyo. Kerua iring lako dise, iring lako dise pame. Nengkung hitu ngasang lite danong, ite, nengkung mai, ite. Nu rampu dite, Ema Yosep, ke pa olon ite tombo tong tahapan selanjutnya hitu. Pande so'o bo ga itu bagian dari apa? Bentuk hiang agu momang dite ko? Iyo, hiang tiba meka so'o hitu. Hitu hiang. Hitu hiang agu momang tiba meka so'ot mai lambu mbaru, lejong beo dite ho'o, iyo. Terus hitu, one gi, iyo. Londang. Karong nggo one mbaru, umpaman mbaru tembong keta. Cai one hitu, lonto sise ga. Jadi ya, olo pau wae lu'u de sise meka so'o ge ite. Toe landing le jera dite? Toe, secara, iya, iya. Secara bae kan dise, bae, umpaman ata baen be hitu. Ata baen hitu de adat hitu. Oh, urutan. Iyo. Reweng dise ga, rantang babang agu bentang dise empo le pa'ang. Co'o contohn eme reweng hitu tong, Ema? Co'o kira contohn ta, Ema? Iyo, jadi ya, nggo'o reweng dami anak bo, Ema ga. Ai ho'o kami lejong beo, lambu mbaru ce'e gendang dite, te mori. Iya. Iya. Nuhu damin le mori, rantang koe babang agu bentang lise empo teki len, empo teki ce'en, etan ngaso, wan ata cucu, ata poli awit Jari, benta le Dewa. Mori, rantang koe deleng kami inung kopi dite, te mori. Iya. Reweng di kami hitu. Iyo, reweng di kami. Tombo di olon lami uli. Rantang babang bentang ke luta lejong dami. Ho'o reweng wae lu'u dami hitu. Kut kamping ise ata pa'ang be le hitu. Iyo. Hitu larin cain. Iyo. Dise ata meka situ. Meka situ. Meka situ ata meka situ ata reweng hitu. Pau wae lu'u. Iyo. Ho'o wae lu'u dami latang dise. Iyo. Tiba kole one mai ite. Senget le meu empo le pa'ang. Oh, hitu one mai. Iya, iya, walen one mai. Oh. Denge le meu empo le pa'ang. Ai lejong beo, lambu mbaru kaut so'o ise anak dite, empo dite. Umpamanya ata mai Ruteng, ise ata mai Ruteng. Ole, neka koe babang agu bentangs lite, anak ru de so'o, empo ru. Oh. Porong tawa du cai dise, tawa kole du kole. Porong bolek loke, baca keta tara kole tana, iyo, gitu. Oh, ho'o wae lu'u dise ge, rantang babang agu bentang le empo le pa'ang. Boto babang agu langat. Iyo, hitu de wae lu'u. Nia na'an lasengn wae lu'u hitu? Na'a wa hitu kat, ko hitu, manga tempat, umpaman le paran hitu. Oh, nganceng le paran. Na'a le paran hitu. Umpama hitu, para mai pe'ang mai bo. Na'a nitu de wae lu'u hitu ite. Umpama eta ga, one watu wareng, watu wareng jo bolo. Watu wareng ngasang. Iyo, sio ata tempat mbele apa, iyo. Watu wareng hitu. Na'a nitu, iyo, watu wareng. Iyo, na'a nitu de seng wae lu'u ko hitu. Iyo, na'a nitu. Kita tiba olo apa lise empo de. Iyo, iyo. Banget. Sehingga ya tene ma do nga gedung kat nitu ti. Poli hitu ge, Ema? Poli wae lu'u hitu di, salang len apa ga? Kapu ga? Iyo, lena. Apa kapu ga? Pake apa? Manuk bakok hitu. Manuk bakok. Manuk bakok. Iyo, manuk bakok kapu hitu. Asa co'o dengan manuk so'o ta, Ema? Beda-bedas ko? Iyo. Beda berdasarkan apa? Beda-beda atan ko? Misalnya manuk bakok ke kapu latang te ho'o, kemudian manuk cepang atau bakok kan eme kapu hitu? Eme kapu ya, manuk bakok. Iyo. Manuk hitu khusus untuk kapu hitu manuk bakok. Manuk bakok keta hitu. Apa? Nai bakok. Iyo, toto baro nai bakok, toto nai molor hitu. Iyo. Tandan bakok nai dite te tiba ise. Iyo. Hitu manuk bakok hitu. Sekalian agu manuk loce de hitu ge ite. Manuk loce. Kira-kira contoh go'et hitu keta bo anak wara wua tuka hitu ta na. Co'o one kapu hitu ga? Iyo. Mana main reweng de eman. Yo, ai ho'o kali ya, cai dite ta mori ga, le toe ya kapu sebana ko. Lewat keta ya lalong bakok ho'o, kut kapu wa'u naka raja dite. Tanda ya turan bakok tuka ngalis, bakok nai dami. Lewat lalong bakok keta ho'o, kapu wa'u dite, nakang raja. Iyo. Hitu, hitu, reweng hitu. Iyo. Kapu wa'u, naka raja. Iyo. Hitu, tei one ise di'a manuk bakok ho'o, nggitu. Iyo. Berarti manga bo anak kole ata tugas kole, te ata pati gori, pa kut sina ce. Iyo, cengatan mungkin latang nggitu. Lonto las, lonto latang, lonto di antara itu. Iyo. Di antara. Tu hitu lonto pe'ang, lonto bolo mai hitu ya. Hanya gilang keta lihat. Iyo, tiban manuk ho'o ga, tei one mekas so'o ge. Manga neng walen kole le mekas. Iyo. Luta manuk kapu dite, mori, latang te nai ngalis tuka ngengga dise ema laing, kut kapu wa'u naka raja ami anak, uli. Ho'o keta ya lami tiban manuk bakok dite. Kudut manga neng ami ga, kudut bolek loke baca tara ami ya, kole tana kole. Nggo'o manga bo situ. Jadi wali di'a i. Ho'o lami tiban manuk bakok dite agu tuak kapu. Oh, sekalian nganceng manuk loce hitu. Manuk loce, iyo. Yo, sekalian ga pokoknya manuk loce, ai lonto loce ite, mori. Caca selek ite. Iyo, caca ngasang selek ite. Lonto loce. Lonto loce. Ho'o manuk hitu ya, kudut caca selek hitu. Wale liha ga? Ame, iyo. Ame ai sekalian ho'o. Sekalian reweng kaut wale kaut kali ga hitu, iyo. Nukro mandi te ya. Tombo molor dite bo ga. Ya. Mori, ho'o taung s ami ya, tiba sangged reweng dite. Tuak kapu, manuk kapu hio bo, agu manuk loce ami ya. Ami anak laing, iyo. Nggitu. Iyo, nggitu, nggitu. Berarti ya manuk hitu tong ge manga, manuk hitu ta apa hitu, Pak? Hitu ta poli wali di'a. Berarti wali di'a tong ge. Wali ise nggitu, nggitu. Wajib hitu, wajib. Wajib hitu. Wali ise manuk kapu hitu, nggitu. Tapi kan ise kole du tiba hitu kan manga kole apa? Apa ngasang, titipan ko apa? Iyo, manga kole emplop dise, waling kole reweng situ. So hitu ya, one ruku tana data Manggarai ho'o ga, apa ngasang, wajib keta hitu ko. Iyo. Oh, memang harus nggitu ya. Iyo. Wajib apa kole? Kempeng lah, apa, kempeng, iyo. Untuk kempeng manuk hitu. Manga neng lami te, koke ya wasen. Wasen. Wasen hitu. Wasen manuk ho'o. Iyo, wasen hitu. Capa kaut neng bo one hitu tentu. Tapi kempeng reweng hitu, wasen manuk hitu. Oh. Berarti poli hitu ga manga leda apa? Apa ngasang? Iyo, kopi hitu, iyo. Kopi. Iyo. Toe nganceng ko olo, apa, olo inung kopi? Toe. Olo poli keta taung si, poli taung si. Olo poli keta taung ruma situ di, iyo. Hitu di, cala cau apa ga? Iyo, cau apa ga? Cau lime, iyo. Oh, iyo. Iyo.